Saqqummersitsinissarput aallartittussaavoq. Tassa angalanikuugama Kalaallit Nunaanninngaanniit 2002-mi aallarlunga ukkuunarlunga Manerassuaq tikinniarlugu, nuliama Påskeø takorusussimagamiuk, inuusuttuulluni atuarsimammat taanna pillugu. Aana Påskeø uteqqippunga timmisartukkut angerlaannarallarmat, taava ukkuunarlunga Sydamerika kujaqqullugu uteqqillunga Kalaallit Nunaannut, 55.000 kilometeri ukiut marluk. Aajuna uanga panimma sanaava. Taava sukisaarsaatissaqartariaqarama savimmik pisigama imaattumik savitalimmik, tassa tiitorfiup ilua sanasinnaasusallugu. Una tassa siullerpaarpaaq sanaara, uku siusinnerusukkut sananikuuakka angalanermi allamik. Kisianni una coronap nalaani naleqquttorigakku inunnik pingasunik ataatsikkut atorneqarsinnaasoq, kisianni pinngitsooratik tamarmik talerpiusariaqarsimallutik imaluunniit saamiusariaqarlutik. Tassa aappaa taanna aluttortussaagamiuk, aappaa pingajuat una. So, taava ukkusissanik sanasarlunga nassataqalaarama, kisianni taakku nungummata allanut taamaassamigama. Tassa qisunnut. Tunisikkama Australiamiitillunga. Kalaallip taavunga nuussimasup kammalaaminut oqarsimavoq, a, qisussaaleqisoruna angut pajutilaaruk, taamaliorsimavoq. Tassorpassuupput, tassa isumaqarlunga ikittuaraasimasut kisianni nivinngarlugit amerlasoorsuanngorput paasilersimapput. Uku inuit assigiinngitsut immikkut, soorlu tamarmik immikkut oqaluttuartaqaramik. Una nakorsaasimasoq qangali ajunaarnikoq, kisianni Mauritiusimi tassa pitsaanerpaarpaasoq, tassa qaratsanut uanga nakkarfigitinnikuugama kokosnøddimik, soorlu naluneqarunanngitsoq. Kisianni Afrika qimallugu aamma qernertormiut sanavakka. Tassa uku meerartaasa tamarmik imaaliorput. Ajunngilaq qanoq issagaluarpalluunniit aniguissuugut. Taava atuakkiaatigalugu aappaa taanna angerlarama una saqqummertussaavoq qaammatip tulliani. Taava Manerassuarmi aana aquttoq, aquttitta ilaat. Nuliara toorti ilaassimavoq Manerassuarmi, taava Barbadosiminngaanniit utimut Kalaallit Nunaannut. Saqqummersitsinissaq taanna atsertippara Papa Ute. Franskisuujusaavoq. Ataata sumiippit? Tassa nalunaaraangama sapaatit tamaavisa ilaqutannut Inuit aqqutigalugu oqaatsit ikittuaqqat atsiortarpunga Papa Ute. Ataata sumiippit? Aana uku sisamat ataataq ilaminik paarsilluartoq aana ernera qernertormiunngortikkakku, tassa taanna aquttoq, aana anaanaq soorlu kalaalipasittoq, taava paneeranngua uaniippoq ataata cowboyusaartikkakku, tassa nersussuup, angutiviata qaavanut issiagamik tamarmik aallarlutik.